Čuă dlăng lĕ êa ƀlŏ. Mdê kơ sia mâo jŭ tŭt ti. Ô, êa lăng ƀu mâo kơ. Mdê mprơi êa lĕ êa ƀlŏ mă i, nă, si ngă kơ. Ƀah mrô prơi păn ure lei. Mdê jŭ tŭt mdê. Ƀu kơ đang jih kơ pap ñai brko đai. Roi pô roi ƀun rin kơ năp ñai nai rông ba čô na kăn phă myu nama pô. Dăng êa ƀlŏ kăn phă lama i. Dăng. Ƀu kơ đang jih kơ. Mâo kru pu pĭt mdê nai. Ƀu srel pô ñu nai. Tăng tĭt ti ñu kơ. Kru mčet đeo mă srel mă êa ƀlŏ pô i. Pô krăng snŭk snăk nai. Srel pô ñu nai. Ƀu. Ñu yơh čăk ƀu leh ñu nai. Tiap ƀlŏng dôm găn. Kâo mâo huĭ kơ ti ñu ôh. Pô gui năn pô ƀah. Bleng si ngă bleng dôm găn. Mă êa ƀlŏ kâo. Mâo miêt a, mâo pap ñai a. Ŏng mâo kuôk, kâo mâo kuôk mơh. Ŏng ba lăng. Ba, phi tơ kuôk kơ ba. Lă êa ƀlŏ mă ai nă. Mphă tơ kâo. Pê pơčô hơi tơ dua, hơi tơ dui. Ba, ngă kơ song, ngă kơ jut jong, hă ba. Êa kơ song ngă bŏ khơr. Bleng krăng kơ ŏng. Ŏng phi ba. Mâo miêt a. Pap ñai kơ bê phi phi êa tơ dua miêt a. Mâo lui. Kâo msĕ mă. Kâo kăn kơ huĭ kâo. Ba. Phi kuôk tơ gŭ. Phi kuôk gŭ. Êa ƀlŏ ară bi mphă. Ba. Ba. Nă ŏng. Mâo miêt ai leh leh rơnoi ba. Hơi. Tơ jê. Ƀu. Jê lă. Si ngă miêt. Sah tral hă ŏng hă. Yŏ ƀu. Wa. Jê, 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 wĕ ñu rah por doi ento wĕ. Jê, sem ba đi, ñu mčăm mă êa ƀlŏ. Ŏng tŭ kral mơh kâo. Thâo kral, ô. Ŏng tŭ. Ô, hŭ miêt. Ô, ruă miêt. Nă ba sang êdra sŭ ba wĕ. Ba, ba, drei lač mă êa ƀlŏ si drei lač. Drei lač čĕ kai čăm drei. Mlŏh kơ drei tĕ čăm, čăk tĕ pơp. Ba čăk ama tĕ pơp, tĕ pơp kơ mă găng tiu. Tlah măn ala tĕ kơ. Lŏ hai.